บาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญทาวงศา ข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝาง ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะประทีปส่องทาง ดำเนินรายการโดยหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝาง เลิศปานภาลัย ก้องไปทั่วเขตสยาม นามสามผิวงดงาม ยามได้มาโยนยิม ม มเหสีแห่งเมืองฝาง นามผิวสวยทั่วถิ่น ร่ำลือทั่วท้อง ธานินทร์ โสภินยิ่งกว่านางใด สามกาลเวลา สีผิวนางเปลี่ยนแปลไป ในทุกช่วงยาม เลิศล้ำอำไพ เปริญพิษไขไลงดงาม หนึ่งในสยา ม พระนางสามผิวยิ่งใหญ่ ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนทักษา พอถึงตอนสายมา ช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่อง ติดตราตรึงใจแม้นใครได้มอง งามเหมือนดังรูปทอ ง มองแล้วสุขอุรา ค่ำลงเปลี่ยนแปลง ผิวแดงระเรื่องามตา พาให้ชวนชม องค์พระเจ้าฝาง แม่นางสามผิวผู้สม ผู้คนนิยม สมบารมี สีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยนต์ชม สุโธธรรมราชาฤทัยตรง ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทา ง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดด โดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยนต์ชม สุโธธรรมราชาฤทัยตรง ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทา ง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดด โดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต๋าง ก็ได้มาปบปะกับป้อ แม่ปี้น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันจั๋นทร์ตี้ 11 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับเดือน 11 เหนือ เดือนเก้าใต้ แรม 11 ค่ำ ญาติโยม เป๋นวันจั๋นทร์ เป๋นวันเริ่มก๋านเริ่มงานของข้าราชก๋านบ้านเมือง สถานก๋านศึกษา แต่ปี้น้องจาวประชา ป้อก๊านายขาย เกษตรกร ทำไร่ทำนาก็ทำกั๋นไป ทำกั๋นไป เฮาจะพักผ่อนเมื่อใดก็แล้วแต่ต๋ามอัธยาศัยของเฮาและต้านตังหลาย วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กรมอุตุนิยมวิทยา เปิ้นก็ประกาศว่า พายุร่องฝนตี้จะมาตางประเทศจีน ผ่านมาตางใต้เนี่ย จะผ่านมาตางเจียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตี้เปิ้นก็ประกาศว่าระวังฟ้าฝนน้ำหลาก อำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ แม่อาย 2-3 วันเนี่ยญาติโยม เฮาก็ต้องระมัดระวัง ฝนตกฝนซึงนัก ก็อย่าไปเข้าแพะเข้าป่า หื้ออยู่ตี้ปลอดภัย อันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภัยไว้ มันก็เป๋นความจริงนะ เปิ้นคำนวณดูฟ้าฝนมันพัดมันผ่านไปตางใด ฝนฟ้าอากาศจะมีตี้ไหนอย่างใดนี่ก็ญาติโยมนะ เฮาก็ฟังกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ วันนี้ก็จะมีก๋านทำบุญส่งศพพระแหมรูปนึ่งอยู่ตี้วัดดงฉิมพลี ชัยปราการ ตะวาก็ส่งไปศพนึ่ง ศพตุ๊เจ้าวัดคลองศิลา สันทรายคลองน้อย ก็ท่ามกลางฝนตกลงสิสิเหมือนกั๋น ตะวานี้ก็ผ่านไปได้ความเรียบร้อยดีงาม ญาติโยมก็ไปร่วมไปหาม ไปทำบุญสุนตานร่วมกั๋น ก๋านทำบุญสุนตานร่วมกั๋น ส่งสก๋านตานคาบ ศพตุ๊ศพพระนั้นก็ถือว่าเป๋นหน้าตี้ของเฮา จาวพุทธตังหลาย บางคนก็ไปตานน้ำเป๋นแพ็ค บางคนก็ไปฮับสังฆทาน บางคนก็เปิดโฮงตาน หันแล้วชื่นใจ๋ญาติโยมนะ เพราะเฮาบ่ได้ละทิ้งกั๋น พุทธบริษัท ภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกาเนี่ย ตี้พระพุทธเจ้าได้ฝากพระพุทธศาสนาหื้อเฮาต้านตังหลาย ได้จันรงรักษาหื้อรอดเถิง 5,000 ภวสา นี่เป๋นสิ่งตี้น่าอนุโมทนาเป๋นอย่างยิ่ง ตี้เฮาได้ร่วมด้วยช่วยกั๋น ดูแลผ่อกอย เมื่อบริษัทใดบริษัทนึ่งล้มหายต๋ายจาก ลาละพากจากปี้จากน้องจากวัดวาอารามไป เฮาก็ได้ช่วยกั๋นนะ ช่วยกั๋นส่งสก๋านตานคาบ จัดก๋านจัดงาน วันนี้ก็ไปร่วมกั๋นเน้อ ญาติโยมตี้วัดดงฉิมพลี ป่างิ้ว ใก้ๆ กับวัดป่างิ้ว นี่เป๋นวัดใหม่ วัดใหม่เป๋นวัดตี้เพิ่งจะได้ฮับอนุญาตจากกรมก๋านศาสนา เรียกว่ายกฐานะวัดเป๋นวัดร้าง เป๋นวัดตี้มีพระสงฆ์ อาตมาก็จะได้เดินตาง ไปสัก 8 โมง แล้วก็จะมีก๋านเตสน์ก่อนตี้จะมีก๋านสวดธรรมนิยาม เมื่อคืนตี้แล้วนี่ก็ไปออกงานรายก๋านธรรมสัญจรของต๋ำบลแม่คะ ต๋ำบลแม่คะ ตี้วัดบ้านไร่ ต๋ำบลแม่คะ ก็มีต้านรองเจ้าคณะอำเภอ ต้านพระครูวิจิตรกรรมโกศล ได้ไปร่วมเป๋นประธานตี้หั้น แล้วก็มีพระครูไพศาลธรรมกิจ เจ้าคณะต๋ำบลแม่คะ เลขาพระสังฆาธิการ เจ้าอาวาสทุกวัดในแม่คะ ก็ได้ไปร่วมกั๋นตางภายใน ภายนอกก็มามีป้อกำนัน ป้อหลวงบ้าน ป้อแก่วัด ป้ออาจ๋ารย์ คณะกรรมก๋านวัด ศรัทธาจาวบ้านทุกหมู่บ้านในต๋ำบลแม่คะ อำเภอฝาง ได้มาร่วมกั๋นฟังพระธรรมเตสนา ประมาณสัก 200-300 ต้าน ก็นั่งเก้าอี้กั๋นฟัง ตรงหน้าพระใหญ่ เปิ้นมีพระใหญ่องค์นึ่งสร้างไว้ตี้วัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่นี่ก็แยกมาจากวัดคยานุสิทธิ์ แม่คะ แม่คะนะ วัดเก่าวัดเดิมก็จากวัดคยานุสิทธิ์ ก็แยกมาทางทิศใต้ประมาณสักกิโลนึ่ง ก็ตั้งวัดบ้านไร่ขึ้น วัดอยู่ในสวนป่า อยู่ในป่า ก็ได้รับอนุญาตจากป่าไม้ หื้อได้กึ๊ดได้สร้างห้างแป๋ง ก็มีกุฏิ มีวิหารสร้างไว้ ตี้พักสงฆ์ อันนี้ก็แจ้งหื้อญาติโยม เส้นตางเส้นนั้นก็ไปทะลุตี้ปุ้น ตี้วัดโป่งทรายคำ โป่งนก แล้วออกมาตางแม่สูนได้ อันนี้ก็ตะคืนก็มีธรรมสัญจร ธรรมสัญจรตี้ไปอู้ไปจ๋าทักทายปราศรัยก็เอาเรื่องของ อปต. อปต. นี่เป๋นหน่วยอบรมประชาชนประจ๋ำตำบล ซึ่งมีหัวข้ออยู่แปดหัวข้อ ยกตั๋วอย่างเช่นว่า เรื่องของศีลธรรมวัฒนธรรม สัมมาอาชีพ เรื่องของความกตัญญู เรื่องของความสามัคคีธรรมต่างๆ เนี่ย ไปอู้ไปจ๋า จักนำหื้อญาติโยมต้านสาธุชน หื้อมีความสมานสามัคคี รักใคร่กลมเกลียว เป๋นอันนึ่งอันเดียวกั๋น ใน ฐานะตี้เฮาเป๋นจาวพุทธ เมื่อคืนก็สาวเถิงเรื่องพุทธประวัติ ประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเฮานั้นเป๋นพระบรมศาสดาของเฮาจาวพุทธตังหลาย พระองค์ได้เป๋นหน่อเนื้อกษัตรา อยู่ตี้กรุงกบิลพัสดุ์ ได้สละราชสมบัติออกบวช ออกทรงผนวชเมื่อหันทุกข์หันภัยอันเกิดจากก๋านเกิดแก่เจ็บต๋าย ตี้เทวดาได้จำแลงแป๋งเป๋นเทวทูต หื้อพระองค์ได้ทอดพระเนตร ในสมัยตี้พระองค์เป๋นหน่อเนื้อกษัตรา เป๋นพระราชกุมารอยู่กรุงกบิลพัสดุ์ จื้อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์เกิดความสังเวชสลดจิตใจ๋ หันทุกข์หันภัยก๋านเกิดก๋านแก่ก๋านเจ็บก๋านต๋าย ก็ได้สละราชสมบัติออกทรงผนวชออกบวช ใจ๊เวลาบำเพ็ญเพียรศึกษาธรรมะต๋ามธรรมชาติ แล้วก็ดูตั๋วเอง ดูตั๋วของพระองค์ จ๋นทะลุผุโป่งอันประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้านี่นะ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จ๋นทะลุผุโป่ง ญาติโยม พระองค์ก็ตรัสว่า ธาตุสี่ขันธ์ห้าทุกคนมีเหมือนกั๋นหมด มีรูป มีเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปก็คือธาตุสี่ เป๋นธาตุขันธ์ ส่วนนามก็คือเวทนา สัญญา สังขาร มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกั๋นหมด บ่ว่าหญิง บ่ว่าจาย บ่ว่าผู้เฒ่า ผู้แก่ ป้อแม่ศรัทธา คนตุ๊กข์ คนยาก คนลำบาก ยากแค้น พระเจ้า พระสงฆ์ คหบดี เศรษฐี กษัตรา มีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกั๋นหมด แต่พระองค์ว่าคนตี้แตกต่างกั๋นนั้น แตกต่างกั๋นตี้นาม คือใจ๋ นานา จิตตัง คนเฮาต่างจิตต่างใจ๋ เดี๋ยวกึ๊ดสูง เดี๋ยวกึ๊ดต่ำ เดี๋ยวกึ๊ดเกลียด เดี๋ยวกึ๊ดชัง ความกึ๊ดจิตใจ๋เนี่ย มันแตกต่างกั๋นไป เมื่อเฮายังเป๋นปุถุชน ปุถุชนเนี่ยกึ๊ดไปหลายแบบ กึ๊ด เกลียด กึ๊ดชัง กึ๊ดสูง กึ๊ดต่ำ หันประโยชน์ส่วนต๋นส่วนตั๋วเป๋นตี้ตั้ง แน่ เนี่ยความตุ๊กข์ตี้เฮาเป๋นปุถุชนเนี่ย ปุถุนี่แป๋ว่าหนา ชนก็คือคนตี้มันเกิดมา มันหนา ญาติโยม คนเฮานี่หนาด้วยกิเลส ตี้อันประกอบไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ความโลภ ความโกรธ ความหลง อยู่ในจิตใจ๋ของคนใดบุคคลใด ผู้นั้นก็จะต้องมีความตุ๊กข์ ญาติโยม ตุ๊กข์ก๋าย ตุ๊กข์ใจ๋ นี่ สำคัญก็คือตุ๊กข์ตังใจ๋ก่อน คนเฮาต่างจิตต่างใจ๋ เดี๋ยวกึ๊ดสูงกึ๊ดต่ำ กึ๊ดดำกึ๊ดขาว กึ๊ดดีก็เป๋นจิตตี้ประเสริฐ กึ๊ดต่ำก็เป๋นคนใจ๋ดำ อย่างคนไตเปิ้นว่า บางคนตี้ฮ่างจ๊าดดีนะ รูปหล่อ รูปสวย แล้วก็เป๋นคนสง่าราศีงดงาม ถ้าจิตใจ๋บ่ดี เปิ้นว่าจิตใจ๋ป๊อด นะ คน ฮ่างหลีใจ๋ป๊อด ว่านะ คนไตว่าคนฮ่างหลีใจ๋ป๊อด เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องฝึกจิตฝึกใจ๋ ก๋านฝึกจิตฝึกใจ๋นี่เป๋นสิ่งสำคัญยิ่ง เป๋นฐานของความสุขเบื้องต้นของมนุษย์ตี้นับถือพระพุทธศาสนาหรือนับถือศาสนาอื่น มีกำสโลแกนของนักประพฤติปฏิบัติธรรม หรือว่าแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง สมัยก๋านก่อนตี้มีก๋านพัฒนากั๋น ท่านได้บอกว่า จะปลูกพืชให้เตรียมดิน จะทำกิ๋นให้เตรียมอาหาร จะพัฒนาการให้เตรียมคน จะพัฒนาคนให้พัฒนาตี้จิตใจ๋ แต่จะพัฒนาใผหื้อพัฒนาตั๋วเฮาก่อน เป๋นประก๋านสำคัญเน่อญาติโยม เฮาจะไปพัฒนาใผ ต้องพัฒนาตั๋วเฮาก่อน กำว่าพัฒนานี่ก็คือ ทำสิ่งตี้ มีอยู่แล้วเนี่ยหื้อดีขึ้น เจริญขึ้น ยกตั๋วอย่าง อย่างเช่นว่า วัดวาอาราม ตี้มันสร้างมานมนาน มันเก่า มันคร่ำคร่า มันแตกสลักหักพัง อย่างตี้บนสำนักวิปัสสนานะ บ่อส วา สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่ก่อนนี่ญาติโยม เปิ้นสร้างตี้พักสงฆ์ เรียกว่าเป๋นกุฏิไม้ กุฏิน้อย เป๋นห้องเดียว เป๋นกุฏิหลังเดียว เป๋นห้องหลายห้อง แต่ในปัจจุบันเนี่ย ปลวกขึ้นไปเล็ม ไป เล็ม ไปกัด ไปหยังยุบหมดนะ ญาติโยมนะ จ๋นใจ๊ก๋านบ่ได้ ประตู๋ประเตอก็พัง เมื่อใจ๊ก๋านบ่ได้ก็คะโละคะละ เฮาก็ต้องไปพัฒนาละ ไปรื้อ กุฏิหลวงพ่อ กุฏิหลังใหญ่ เฮาก็นึกว่ามันบ่เป๋นหยัง นะญาติโยม เฮาผ่อทรงหลังคาก็ดี มุงด้วยลอนคู่ กระเบื้องลอนคู่ กาจ้าง พอสะหล่าไปดู ระเบียงเนี่ยมันยุบเป๋นตี้เป๋นตี้ ผลว่าปวกมันขึ้นไปได้จาใด ญาติโยม ทั้งตี้เสานี่เป๋นเสาคอนกรีตนะ ปวกขึ้นไปเล็มไปหยัง โอ้ จ๋ำเป๋นจะต้องรื้อหมด รื้อหมด ในปัจจุบันก็เอาเหล็กเข้าไปแซม เอาไม้เข้าไปแซม ใส่แมนทันชิด มุงใหม่ ญาติโยม ตี้ปวกมันบ่กิ๋นบ่เล็ม นี่คือก๋านพัฒนา ทำสิ่งตี้มันมีอยู่แล้วหื้อ ดีขึ้น เจริญขึ้น วัตถุก็เหมือนกั๋น ตี้มันมีอยู่เนี่ย ญาติโยม มันหลุ มันปัง มันเสียหาย เฮาก็ต้องแป๋งใหม่ พัฒนาซ่อมแซมขึ้นมา มาดูวกเถิงคนเหมือนกั๋น คนเฮานี่ก็ต้องพัฒนานะญาติโยม พัฒนากาย พัฒนาใจ๋ จะหื้ออยู่อย่างเก่าอย่างเดิมเนี่ยมันบ่ได้ละ ร่างกายเฮาก็ต้องหื้อมี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เสื้อผ้าอาภรณ์ ตี้นอนหมอนมุ้ง ตี้มันบ่สะอาด ตี้มันคร่ำครึ มันเก่า มันฉีก มันหวาก เฮาจะเยียะอย่างใดหื้อมัน ดีขึ้น ก็ต้องพัฒนา พัฒนาคือทำของเก่าหื้อมีค่า มีราคาขึ้นนะ พัฒนาคือทำสิ่งตี้มีอยู่แล้วนะ หื้อดีขึ้น หื้อมีราคาขึ้น ตั๋วเฮาก็พัฒนา ญาติโยม อย่างเช่น ยก ตั๋วอย่างใก้ๆ ตั๋วเฮาเนี่ย ในปากเนาะ ปากเฮานี่มีเขี้ยวมีฟัน เขี้ยวฟันเนี่ยใจ๊มานมนาน ขบนั่นขบนี่ พอดีมันแก่ตั๋วขึ้นมา มันก็เจ็บปวดหล่อนไปทีละซี่ละซี่ แล้วจะพัฒนาตั๋วเฮาเยียะใดก็ต้องไป ใส่ฟันปลอม ใส่ฟันปลอมเอาไว้ใคร่หัว เอาไว้กิ๋นข้าวกิ๋นป๋า ยิ้มได้นะ ถามว่า โอ้ ต้านเขี้ยวบ่เป๋นหยัง ฟันบ่เป๋นหยังก้า ก็ว่า มันก็ธรรมดาญาติโยม ตังบนนี่ไปหมดละ ตังลุ่มนี่ไปหมด เหลือก้าตังบนเนี่ย จะต้องเซาะหา เป๋นฝักเป๋นหยังมาใส่ เอาไว้ยิ้มอวดกั๋น นี่คือพัฒนาญาติโยม ทำสิ่งตี้มีขึ้นดีขึ้นเนี่ย หื้อมันเจริญขึ้น ญาติโยมก็เหมือนกั๋น ผมเผ้าของเฮาเนี่ยมันรกรุงรัง มันหงอกเต็มหัว เฮาก็พัฒนาว่า จะหื้อมันดำอย่างเก่าก็ต้องไปย้อมไปเคลือบ ไปย้อมไปเคลือบ หน้าต๋ามันหย่อนมันยานก็ทำหื้อมันเต่งมันตึงขึ้นมา นี่คือพัฒนา พัฒนาอยู่ในพอเหมาะพอควร อย่าไปทำเกินตั๋ว บางคนไปคีนี้คีตั๋วเนี่ยญาติโยมนะ ไปศัลยกรรม ไปตบ ไปแต่ง ไปปาดนั่นปาดนี่ โอ้ เป๋นหลุไปเหีย เป๋นหลุไปเหีย นี่ญาติโยม อันนี้คือการพัฒนา คือทำสิ่งตี้มีอยู่แล้วหื้อดีขึ้นเจริญขึ้น เอาละญาติโยมต้านสาธุชน วันนี้ได้มาปะมาปบก็จะพอสมควรแก่กาลเวลา ขออนุโมทนากับ ตะวานี่ก็มีแม่ศรีเดชะ แม่ศรีเดชะนี่อยู่ปุ้น บ้านชัยปราการ บ้านชัยปราการ ปากทาง ปากทางถ้ำตับเตา เปิ้นก็ได้มาเยี่ยมวัด เยี่ยมวัด เยี่ยมวา แล้วก็เอาสตางค์มาให้ฮอมเป๋นค่าน้ำ ค่าไฟ ฟ้า เป๋นจ๋ำนวน 280 บาท อนุโมทนาสาธุกับแม่ศรีเตชะ บ้านเด่น บ้านเด่นปากทางเข้าถ้ำ อำเภอชัยปราการ มา ณ โอกาสนี้โตย วันนี้ได้มาปะมาปบญาติโยมต้านสาธุชน ก็เห็นจะปอสมควรแก่กาลเวลา ขอความ ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความ